Sahabat YKB, sanang kotong bisa jumpa lai dalam acara Mari Kasagar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Kotong perenungan saat ini diambil dari buku Renungan Wasiat Kekal yang dia pung judul Takut Sang Tuhan, berdasarkan Amsal pasal 1 ayat 1 sampai 7 dan ayat 20 sampai ayat 33. Ayat renungan ada di ayat 28 dan 29. Sebelumnya, mari kotong berdoa. Tuhan Bapa yang ada di dalam surga, saat ini kotong semua rindu mendengarkan firman Tuhan. Karena itu, biar Tuhan sendiri yang mau berfirman untuk kotong. Amin. Amsal pasal 1 ayat 28 dan 29. Pada waktu itu, dong akan berseru sang beta, ma be son akan jawab. Dong akan bertekun cari sang beta, ma son akan katumu sang beta, karna dong binci pengetahuan dan son memilih takut sang Tuhan. Sodara-sodara, di dalam ini dunia ni, dari dolu sampe sakarang, ada sa barita-barita tentang dosa manusia yang son parna barinti. Pembunuhan na, korupsi na, sampe sakarang ni, dari media massa kotong bisa lia, kotong bisa dengar. Dan yang terlibat kasus-kasus seperti itu tu banyak ju dari orang Kristen. Nah, sodara-sodara, jadi yang namanya orang percaya pada Tuhan tu son berarti dong pung iman ju kuat. Sonde o. Dong pung iman ju jato bangun. Hanya fi'i nama Kristen sa, ma tingkah laku beda. Karna iblis su fi'i ame sang dong. Dong su kana feo. Tingkah laku ju son batul. Nah, sodara-sodara, firman Tuhan hari ini kas gambaran sang kotong tentang orang yang binci hikmat, binci pengetahuan, son takut Tuhan. Itu di dalam ayat 28 dan 29. Tuhan akan jao dari dong, son manyao sang dong, biar dong batarea minta tolong ju. Nah, di dalam ayat 7 bilang, takut akan Tuhan adalah permulaan pengetahuan. Ini penting. Takut Tuhan tu bukan panau sang Tuhan, bukan. Tapi hidup sesuai dengan Tuhan pung firman. Takut berarti belajar setia, belajar berhikmat. Biar hidup raroso ju harus tetap belajar setia. Sebaliknya, berhasil dalam hidup ju harus tetap setia. Kenapa? Karna godaan talalu banyak. Bisa-bisa kotong tampias jao dari firman Tuhan karna iblis su fi'i ame sang kotong. Nah, ini yang harus kotong waspada. Waspada dan terus belajar. Belajar takut dan taat pada Tuhan. Amin. Mari kotong berdoa. Terima kasih Bapa yang ada dalam surga. Saat ini Tuhan kas ingat sang kotong semua untuk terus belajar takut pada Tuhan dan setia di dalam kotong pung hidup. Mari berkati dan mampukan kotong semua. Dalam nama Kristus kotong berdoa. Amin. Demikian firman Tuhan hari ini. Jangan lupa like, subscribe, dan babagi dengan yang lain. Tuhan memberkati. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.